Zawhana bai 8:31-32. Zisu ta ngiapâtuhpa Zu zy hnohna chata, ei bie liata nama kha khiahta la, ei pachupa zy nama châ hmeiseih aw. Bie hmeiseihpa pahno aw ei chi ta, bie hmeiseihpa chata khôta a châ palai sa aw ei ta. A bie kei chi a bie thei Mari châ dei thi bawhna patao sa su. Amen. MEC râh nu dei sa ema constitution au no nau pa assembly ri ri na nai. Nai pi mo pa ka ti ya ma ka la sa wa hi a. Paraona sa ka la pi ya. Ba tu ma hi ma pa kha ri ta ya a ma o thi da ri hi ya. A ma khu chau lo ka tai dei hi sa. A tha da ka ya ba mai ba ya su pi ba kho ni hi. Paraona sa nge thei na ta ba. Ma ta tao pa chaw hna bi si pi a. Tua tang tha ka yai pa nai, ra nai pi mo pa, nai pa the pa, ama au hi. MEC râh zo du nai ya chau thi ma mai ko chau le ya. Bi ya thi bawhna patao sa ma se. Amen. Ima Mara pa, on nau pa, thi thei tu ba, hu tu na yaw. Pastor na yaw, han ya, he ko ta se tu do di hi. Mara chaw phana ma se hi khau hi ya. Mara bu baw na yaw vaw hi a, nau pai pa se rau te committee yaw tu hi a. Lau tu ma kho he na su su pi aw rua. He ma pa tao na yaw he ma hu tu yaw aw nau ma châ na yaw hi. MEC le chau dei hi ka yai ri mai ma phaw pa hi sa la. Bawhna tê na châ aw pa na nu yaw pa yaw. Ma nu na yaw, ma pa na yaw. Ka bu li, tha châ na yaw. Ana tha châ na, phi se le ma pa du na yaw, hi, ka yai, e Mara châ hi ya, so pa tai sa me sa. Amen. A tu tha, ka yai bi pachâ aw sa, bi hmeisei ya khai ta le na. Juda bai wa sa, bi hmeisei pa khai ta le na hi. Ama nai ba the kho ri pi ya. Ke hi, Abraham pathla châ pi ya. Re sa chau me pi châ ri pe pi ya. Re sai la si ya mai ve do châ ve. He ti pa khai ta le na bi ma na ri he, ta bi hi. Tha da thi the kho le hi ya. Zisu chau le ya pa phau na, pa thi e na ma hei ti sa bi se ya pa lo sa. Abraham pathla châ pi ya, re sa sei châ ri pa pi ya, sei ka ti châ le châ ram pi ya. Ho, sei me châ pi ya. Abraham pathla ma châ ne ti hi ya. Kha cha tha lau hi ya. Ama khai tha pha khi ba bi Zisu ya. Abraham pathla ma châ na ta ya. Khai ta le pa ya, a pa le kho lo. Abraham pathla sa la hi a lau yo hi me ya Abraham pathla ya châ the ne. Châ bi ya bi hmeisei hi, pa the tha u la bi hmeisei ya. Khai ta palai sa ri hi ya. Sa pa ba ya khai ya palai sa yo sa. Khai palai sa na ma sa ke ka hi ke sa pa sa kai tu ba. Le le na ni bi ri lau ma. Sa ba sa ya zu lu sa Zisu chau da ya. Tha pa thi ya. Ka yai pa lo e tu ta te ya. Ma pa la ru kha na pa chi ha sa wa ya. Ma pachu na bi yo ha. A e o le ba ni. A pa chi pa su le ha le ba hi ya. A hu na a ma ni pa di sa ri ya. Ka hi ka yai sa pa ba e ne tu ya. Ka yai bi e tu sa si ya. Ke hi Abraham pathla châ pi ya na khai ta le he ti ni te ti ya. Tha na ma pa thi tu. Me e ya. Zisu Krista da ka dai o pa ka bi me se bi pa thi tha u la. Ta tha ri khai ya. A ri khai ne sa a ju ma thi the kho ri ba sa. Ka me je ni tai ni ni châ pi hi. Sa ka yai pa bi khai ta le na a tao sa e ma na khu ma thi pa ta ne. Khai ta le pa ko ha sa ri pi ya. Khai ta le pa ta na ko hi. Pawla mai pa the a ri si sa. Sei na sa si, sei na sa dai ri khai ta le te. O ye sa, zo si sa, sei na sa. Paw ti pha ku ro dai o sa ma sa le na. I re sa, i re sa sa au ta na ya ho he ma ji ni ya, sei na sa. Sei re se, se bi ye. Ka yai pa re se na se. A cha ku na re se, ka yai pa re se, ti yo yo si cha re se. A pha le ta lo. Hai hi chu to ma pa mi ma to ma ni cha ve. E dai pa ta ya. Te ma te lo ya. Hu su ta ya re se ya. Cha se ka ti ya e pa chu le ba ha ya. Ka yai pa re se ka ti ya pa ya pha ta se. Bi ya bawhna pe. A nai o Izi ro dai ya thu pha tai. Cha ma ko ma pa du, ko ma khai. Cha ma pa du na ma khai ne cha ve pa li lau a. Zawsi cha ya, pai pa pai ne la ya, ve li ya, tho pa thai lo e li. Potiphar lapinô hi ta, Zawsi o i ha ka khai tu ba ya ha ya. A li na lo ha ba sa. Potiphar lapinô ma, a khai i su sa, a vahpa Potiphar ne a ba le. A ba le li kha sa, mai lapinô to hu pa sa, to ya, sa hu ya thom ba thai. Sa sa la ma sa, ro dai o i ka o pha ne, tho pha, sau kha dai ya tho pha li ti ne ya. Abei zi nao, a hlao bei ni choi ke, cha hnu pon ni choi ke, ta lei ya, a hmu ba o ho ta, tho pa thei. Thei chin, thei phan, thei chin lo phi, a li ya, Zawsi a nao pai lai. A me chi lai, a mai thi yo e su pru lai. Chora sala thoi dai tlin cha, ka yai pi ya, ana rupa na choi e tu ya. Ka kha me biri le ya, biri ni kho ra le ya, biri khai ra le ya. Pha ta lo ai de. Kha chhe to pa, ka yai pa chhe ku to ta ti ku a. A pha ta lo ai de, o na tha pa lo he. A be ke chhe mo pali then nai ba na pe. Lo ai e te lo ni lo chhe ma mo pali pa he. Cha lo ai e te na mo pali sa. E dai te, pakha ta ma thi, pakha ta ma pakhai. O, cha ma pakhai te sai ya. Nai ke cha ta le ya phi ru ya mo se, Izi si ma so ya. A mo se ta thu sa nga sa ko he ma wa. So su sa ri, ti le pi dai pu su sa ri ya. A pa tei su sa ri ya si, a nia, pa tei le bi be chu ta ti ya ta ma o ke. A pa lo ni ko, thei ki pa li thei ko le ya. Phi lo ya, mo pa li na la ya, sa da na. Mo pa li na ya, bu yo mo i na, u ha, u hi ya, na pa li na, ma pa li the to ko e. Cha na ya, lo e to lo ma le, pakha pa, a pa li e dai pa, a pa sa i sa. Hu dai o mo mai pali pa phi a dai the tha ke. Ba u te u te u hi a. Hong kha bu sa cha nao, cha hnu pa wa, mai pi na be ji nao yo cha hnu pa wa. Tao mo du phi cha ma pa lao ne cha. Ni ku mai hnu na o thi e nge. Zawsi pa lao ne cha ka chi na a lu pi o te e ma la. Ka chi zong chin ni le le. Mai a tu le na na sa la te to pa lao te na sa mo. Mo cha pa li pa. I ye lo dai mai de ha, a ma ku dai mai pe. Phi lu so to, ta wo ta pe. Se. I ye dai ba da u ta da a si he ma le ha. A pa lo he to da ma. He zo si he ke ye pa tu pa ke ye pa to pa ta he a pa lo to ke ba ti ye. Bie hmeiseih cha Zisu Krista hi sa pa bie la ve li cha, bie sau la ve li cha. Zisu Krista hi bie hmeiseih cha. Zisu Krista ya re a sai pa bie a ri hi cha. A do the pa bie ri ta ri a sai pa bie se ri ya. Pa ya pa ngu sa pa re se ta ku na. Pa khai pa tu hi o pa ti la ma. Pa khai pa tu o pa, pa khai pa tu cha. Tua zo du a li lau tha pa. Pali di sa khole ya. Khai ni hmang la ya. Tu ka ru pi hi pa khai ya sa. A pa ka ye pi ya khai ya sa hwa lo du hi. Pakha ta me li di li pi ya. Nai chhe na nai ya. A ma la kong ma tau tha ha a khai bi ha ya. A nai ki nai a ma la kong tau ki wa pa khai ni sa. Sa pa khai pa tu sa ka Zisu Krista ya. A pa ho khai te pa. A o pa ti a se. Tua a pa khai pa tu de pa wai ka sa bi he na cho i ya ta bi tha se na yo bi ya. Tua se tu na tu nai na ka chu hi. Ka ye bi mai kha te yo ya ko pa se na ya. A ko pa se na sa a sa pa dai pa lu sa. Mai nau mai pa se na ya bra ha yo hi yo. Ya ko ai si ka se ma the bi li pa. Ka ye pa bi sai pa, pa tu, sai pa, mai, ma mai pu pa. Na mai hi a sa ta nau na cho na ta pa nia. A sa pa na cho na ta pa nia. Ka hi na mai ka ye na, na mai pa na ta. Abei Zisu ya tha cho na ko ri na. I ma po ta mo zo ta mai sa. Mai the po la chu ya tha pa the pa mo sa. Abba, Apa, ta mo zo. Apa, ta bi hi tha mo pa se sai. Ka ye pa, di bu lu di, ka ye pa, ta mo zo. Phai sa li nai, ka ye pa, ta mo zo. Yehoha, si lo, ta mo zo. Yo, Yehovah hi a mai phai phai. A re o se na ma bi. Zisu Krista a mai châ vei la, rei a se mai tu na mai ri ku vei. A pa au tu ba ma zo. Na mai hi Krista Zisu ba za. Ka yai pa chau kha ma chui tu ho. Ka yai pa chau kha ma chui tu ho. Pa sa tu ma chui pi. Ka i no pa tu chui yai tu ba tu dai tu mi hi. Ma chau ma la dai tha ra sa la. Mai no mai so pha thi la hi la. Ai ku dai re ru na to ma ka li ka li tu hi ra sa la. Ke la ba pa hi ma ka zai na sa ke. Kemei bo tu hi ka yai na. Kemei cha ke hi cha tu ma va ro lo ke the cha le pia, ro ha sa pai cha pi kemei cha lo hi nia. Zisu cha a pa me kau dai a di a, rei pha cha mai si na. A mai le bo bo a vai mai ko a cha khu te a pa te sa te. Zisu ka bi na ta bi Zisu le na. Zisu u na, Zisu bie hnei ro la pa mai ko sa. Ka ye khai pa tu lo ma sa. Zisu Krista bie hnei sa pa the na sa. Nge then tho ne tano, e phi he nai ma patu, a lau te thu ma ta he na. Li na tai ta na hu ri. Ke mi chi cha bie na su mai pia. A maili he nai su ma patu ne ma. Li yo ve a lau te thu cha ru ba. Kayaipa bie na o. Kayaipa chabu bie lai de a lau te thu ma yo. Cho ra sa la cha cha Zisu bie hnei ya. Ai na ma kho ke. Maili bi li na o he te thu de. Kayai bie na cha ke. Mailina cha na nai ta maili mai nai lau ta te thu. Ta bi he Kayai bie pu ve ya. Na na maili cha lipa cha si la te thu da te. Cha the pa chai hi ka kha me ya. Maili ni pa yo a si ta pa na ya. Mailipa yo a thi ta ru pa na ya. Mailipa yo da te ta ru da mo to ko me. Zisu Krista ru ri ni cha mai a ri pa si si na cha mai cha na ku be da mo. Mai paru lo ku ta ru hai ya ta si na na paru ta ra mo. Na na nai ta si mai nai ta na ri pa si mai ni le tao ta ke na. Mai a lau te thu ta te a mailipa na na pa le sa a lau te thu ta na ta si sa. Na a maili bi lipa a paro bi lipa na cha sil te thu la. Kayaipa bie na cha ke na. Na nai ta maili si na khai nai ta maili le si. Ta paro le si ta te thu ma le si. A chi ha a pa pathu ta ta ru chi. Ta na ka ti ya. Abeipa Zisu a ri ni cha a ho me. Te thu ma kho he. Tano khai ni cha a palo. Te thu kho he. Zisu ai la tao khe li ha sa la. Theithai bie na ku ro dai cha la. Ro pa pa chu tu na. Kayaipa bie a mai pa khe tu na dai cha la ma te thu ba ru na cha. Cha cha Zisu Krista bie hneina cha. A ta ma na hu ka o hi. Ro pa bie reu rei ka ti ha si cha. Da te na e au pa. Mai phapa tai the kho lei o ma cha. Zisu Krista bie reina Zisu bie hneina ro dai cha. Thai mai pa sa sai. Ko pa ha ma pa ka ya ve bo. The na sa hi mai ta le bi ya. Na cha na pathei hi mai ta be. An de to mai de ko. A maili cha thi lu sa ri. Moli hu sa thi sa to ta. Maili to de na ha. Zisu ma to khu sa. A ma to de sa. Sei na ne pachu na. Mai nu na ne pasu nu na. Sa thi na ne tu na. Nai chi chi na te ya a tao de a tao. Ra ta de maili na paruna thi ne ha. A ma tao de tao ya. He he a ma ka na. Ka maili cha ve. Zisu a ma mailina tao a thu cha ve. Cha Zisu cha Krista zo de mailina a thu tu cha ke. Kabrita lu ru su ma to de na cha. Kabrita ma to pa lu ru su dai cha. Ko sa mai pathau khe pa cha he. Du ma ka na ti tu na Zisu na cha. Ko pa bo khe pa ma hu ma cha mailina bo khe pa ma cha. Paruna bo khe pa ma cha. Le no chi ma cha bo khe pa ma cha. Ma mailina tao di ma ma cha. Zisu Krista di cha cha ko pa the ma khe pa cha la be. Maili tao ra cha ma khe Krista tao de maili tao ha. Zisu a ma khe pa. O cha Krista de ro ha ta yo de mailina tao cha ya. Lu ma ka do ti tu do me a ri thei be. Ko maili be yo ya. Zisu Krista ya a maili na a paku cha ti tu do lu ma ka do cha a mai mai pai kha maili na ta na a ma tu. Ti tu yo lu ma ka cha lu cho lo yo ma so ta pa ha lai be. Ma ko de su ha lai be. Thai le ka yo pa khai ha lai be. A me de o cha bi ha lai be. Ti tu lu ma ka cha la, khe pô le si la ma khe maili ni kau si be. Zisu cha maili ni cha ka, a tu tu bo ya. Le so khe pô cha ha ya, a ko lo su hi ya. Khai la khai yo pakhai hi ya. E lu na. Palau a e li ni, e lu na. Palau a e li te e li na. Tha ma ne, a maili ni kau lo su tu bo ya. Ko pa ba Zisu cha ma khe pô re so ha te. Hro sa se pa ma châ thei na ya. Kayaipa se na ma châ thei na ya. Maili di kha me ne li sa. Maili ka ti ha ya. A tu na. Isai 53 ta 6. Kro ni bai pa ta ti ka kha na. Maili ki te tu to lau to kho sai. U cha ta na ha ka maili ni ma le ta tu pe. Roma bai 6 ta 6. Pi khe pô. A ba tu na hi bie hmeisei cha. Krista Zisu tuana. Keima a tuana. A hrai ya ma châ ni hi tu bie hmeisei. Ma hai bie châ lei hrai ni. O cha sai ni cha na na ka pai de hi o ve. Cha mai pha tu na Krista tu na ki pai de o ve. Ka me ma sai ni cha Zisu tu de o. Ka so phu so ha na ya. Ka ye so sai ni mai pi cha sai cha Zisu de o. A sai pa de no ke. Kolosa cha u lai tu ya, cha u lo ka yai pa ku cha cha lo ki na, cha o ke. Cha u lo ka yai pa cha le e te mai mo jo. Ka me sai ni cha pa ka yai pa ya, sa pa ku dai pa ya, sa pa dai cha to. The ma cha nu lu, ma sai nu lu, ma cha rau na nu lu cha, a sai pa ku dai o. Sa pa Zisu la da mai u la. Sa pa Zisu ku dai cha na cha o ke na. Sa pa Zisu ku dai ka me sai ni cha o. Ko na me pa ru the me. A be Zisu ya ka ai dai be bo mai cha. O me pa pu be na be hi ai. A pa ya na pe mai cha. Isai so pa bai thau le ya. Zisu le a pa ya a pe ni ha. A pa ya na pe mai cha. Ka dai me mo phu. O ya ka dai me mo cha pa pu si ta na me. Ka he me ku me tu phan cha ka. Me ku yo cha a sai pi ya ya. Ka ku dai o ho me le chu the me he. Na le po thi da me. A pa ho ka pai khan ma cha ka pi ya. A pa ya na pi ne ma cha ya. Bo tu ne na ho ka he. O tu o la o the ve. Ka ye pi ya a sai pa ku dai mai pi ya. A sai pa ku ya pa chi pha. Sai ni le pa li sai. Nau pai ni cha a lo no lo ya. Thi ni cha sai ni lo ya. Lei ni cha a bai ni lo ya. Krista Zisu cross dai ya. A pa ngai. O cha pa ngai ni cha dai o ma cha wo hi ya. Nau pai ni ka ya to ma pa cha ro ka ya to ma pa tau ra sa la. Kei la a ve vi pa se i cha pi ya. A le di o pa re kha cha me ka ti ha cha pi ya. O tho ka tu chi la la ka tu ma nai tu ra sa la. A ma sa pai a la la mai pa cha ka cha ku dai tu ra hi la. Ma khai ni cha Zisu dai to. A ba tu dai hi sa ta ki pai mai cha no cha na lai la sa la. Mai pa ru the be bi ka bai sa ri ta si le sa ri ne. Ka lo a ka ya be ne ka ro mai ka. A khe bo a pu tu hi ne e so ka e se ka ro tu hi ya. Na mai na palôh ne pe i ko. A the ye ne. Sai ne me se e bo tu ka ya ku le o ta. Mi ka bai sa ri te sa ri ne. A ku ka ya ku dai to mo. Ru na lu pi o ra pe mo lu pi o ra ma sa hi. Na sa je u le ra hi a be pe e ro o ta ne. Mai te le ru ta. Te le ne mo phu no o ku be a ku dai ko mo. Ma ka ya hi te sa ma khai ta le na sa. Ai rau na ba jo ma hi ba ya khai ba le sa be. Te ni do dau ta to ko ma sa ba khai ma le sa le be. A le sa lo ba jo ta thi jo me o ra hi sa khai ta le o be he. Ke ka ti ka mo u lu jo pri pi tho me ko lo to me ko nai ma khai ta o le pi. A rau a kho sa sai ri ya. Khi ya hi mai ma khai ta le su o tra be. Lau po ha su o tra be. A ma su ne pa ri pa mai ki ya ma si pa ri ri to ma sai ta pa be khi ya le sa. A sai be bu ri sa ma nau pai sa. Mai sa ki Krista Zisu ma ne i ba ya. Ke Zisu ne ri pi ya ma mai pa tu i ba ya. Ama ku dai o pa cha pi ama ne ma cha bo hi ya. Ka tu nai ta me ru khen pi e. Te li ne mu pu ne o cha a cha pe pi ama pu ne. A khe o cha ru pi o ra cha a cha pe cha ama mai ri ma mo ha tam pu ne. Ama sai mo ha tam pu ke. Na mai li ne ching cha mo hi a mai li ne ta cha sai le ra la. Na mo mai ta ta o te. Na pa ru nai me se cha mo ra la khi le ble che khi khi cha la. Cha ri he le na mo mai o te. Na ma ri cha ma kho be cha pe sa la ma su a li le. Tai bu li le ke. Na na ri cho kho le le. Ko dai ma mai tha cha cha ta ti na. Ho, Mari pathei ha dei, palôh tei leipa hia. Ama hmei tlô thei dei ha palôh tei la leipa. Abo dei o, Zisu dei na ka ta thei ma thei sa ki. Khi ya hmei kô dei nge le thei thei tai thei. Mai ho mei bo thei o ra ve, ho mei a dei so thei o ra ve. Mai bo le lo he to o le. Khi si dei a sai mei a dei he na khai ki be he ni. A dei chu pha be la. Chu ra abo dei o ka ye Krista chu le na tu ko thei sai na te he. Palôh ru ro lo na pai le ya. Khai ta le na man he. Cha ma khai ta le na khi ya mai yo khai ta le na a pa le o lo pa ri pa nga ti ha cha he. Cha lo ne sai le pha ne ya Zisu man ya me pa le khe. Ko me pa le khe. A ma sai tha ta khe. Cha ma khai ta le na cha. Ta lu ra hi ta lu the kum pi. Mai bu tu tu Krista ku dei na ma oe. A wa mai ri phu si ri lo pi cha ku la sa. A bi dei cha pa ni u la. Ama ngâ la ama tu lo ma na tu ba tu bi se mai sai. U tu ka di ba bi a ni se pi a tu nei hi. Be bi se kho li pe hi la. Li la ba la ru be bi se kho li pe hi la. Na na ka pa se de pa ni li pe hi la. A bi pa ka ye pa bi ta de pa ni ta hi a pha. A bi ke ya ti be bo no me be sa ba se. Amen.